কেইটামান দিছিলে, যে DID মঞ্চত, উইংছ DID মঞ্চৰ আগত গৈ আপ্পুন কৈছিলে, এই কোৱা মতে DID মঞ্চৰ মানুহবিলাকে Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Binod Official. This channel so appíng Mising réngam kumríksudung. So, ngo so dung, Gogamukh sé, ngo sokké gíyé émna lendubong. Kom arapé, supag nolum agom apirko lukol gíyé, mane supag so aipé solil dung, Torlota baikéna Rinku Doleyk বিষয় মানে নিয়ে কাজিয়া aipé sristil dung. So, dok légang nolum video ektangko lubiyé, nolu appíng video édém skip ma katíl lulang. So, bím puno tatdak do Rinku Doley bí édémpé mane lumanga émna. Édém bulu surak na কিন্তু হ'লেও bí মানে সবতে ভিডিঅ' ভাইৰেল হৈছে, bí Rinku Doley Torlota baimé édémpé lutagai émna. Torlota Kutumké légapé video ngo ako mopénamé idung. Sémpé doyingko ngo tatdung, je Shillong lo DID monsé bokké airum mopol gíta kui. Aru édé mopong kam démpé Shillong lo mopol dung. Odokké supag ngo doying édém sémpé tatbegsudung ki Torlota bí DID mons bok gíla Appun bí arikang émnam doyingko lunamko tatbegdung. Édém jate nolu, Appun bí Torlota bí gíla arimang. Appun bí matro ngolum গ্ৰাছ লেভেলৰ মানুহবিলাকক DID মঞ্চত, মানে কি বুলি কয়, promote namko kagang na, DID monsé promote nam লগে লগে bí Torlota Kutum bí DID মঞ্চৰ লগত কথা আলোচনা কৰি bí ngom ফিল্ম এখনত ছিট দিম émna lula bí promote কৰিলে ngom. সেইকাৰণে bí DID মঞ্চত মাতিলে। এই বুলি Torlota bí Appun bí aripéna bí mél géma. Torlota bí gíla Appun bí arima. Odo vote é adai kabo. Vote é আদায় হোৱাৰ লগে লগে bulu bolo 24 tarikhé bulu gípé idung. 24 tarikh do vote adai kabo, 23 tarikh dopé vote dung. Émpila nolu sékai sék ludung agom doying dém ajjoko mosula lupénamai je Torlota bí gíla Appun bí arikang émnam dém ajjoko mopénamai. Karon kapila amiké légangé, Torlotaké légangé Appun bí কেতিয়াবা ari. Torlota bí bolo gíla, Appunképé দুখ paikang. Kapéna Appun bí উইংছ কেইটামান দিছিলে, যে DID মঞ্চত, dé wings kídídém, DID মঞ্চৰ আগত bí Appun bí কৈছিলে, এই কোৱা মতে DID মঞ্চৰ মানুহবিলাকে ngom ফিল্ম এখনত Torlota bí, ৰোল এটা দিম émna lula ayam bí, ngom, okai kapé gídodom, এই কথাটো ওলাইছে। গতিকে nolu sékosin édém bulum mopé lagimang. Ngo édém এনেকুৱা এটা মানে বেয়া লাগিছে। Nolu appíng video édém katak, Torlota baimé DID Little Master monsot goksa dagam, édémpé mane tattom, Appunké tattom film lo seat biyé émdagam. So, édémpé pak, Torlota baimé goksangka. Édémpigéla ngoluk Mising, mane Rinku Doley aru ngoluk Mising কেইটামান taniyé মানে কৈছে, Torlota baimé gídom Appun jikila tomang émna. Mane, édém, édé bayukolam pidak, mane supag vote dok sék sékké vote abaya, ji bí pamín pay, édé. Aru, akou vote é mane Appun komikang, édémpila Appun jikila tomang, supag Nabajitké vote é bottang, Nabajit bí jikito. অলপকৈ বেছি agom lupénam kamang, guys. Aru Nabajit pato aikang, bí sin, অলপ কথা, sokké Appun second runner, first runner pato. Bí sin aikang. Aru okono tension pénamang. Aru lukamsupén okosin kamang, jate ngolu appíng mili lulapé aru ngolukké kainé taniyé, édémpé aru léko bolo Mumbai bolo gíla songkok gékupé sékai sékai ngolukké dek sojon soman na ngoluk Mising ommangé dung. Aru bolo bí sin gékupé, aru akou odo sin odo gémínsuna mane kajiya sristi ba. So édém bulu mépakto, appíng ara jikang duda rubong, appíng ngolu milil dunggela, appíng vote khobilapé, aru ngolukké, jate ngolukké Mising ommangé aru songkok gékumíla. Guys, ngo édém lupoyébong, ngoluk Mising réngam, roi. Appíng gémínsuna mépakto.